O, magkanu rin taya mu? Ay, ini. 150, o. Ha? O, sige. O, birada. Sige, sige. Ako lang pa yan, ha? Latag ku la, latag ku la. Latag ku la ka din keko. O, yan, ha? O, ikis mo yan, sige. Isa ka pa, eh! Yan. Pamu. Patay mo pa ba, eh? O, sige, sige. Ayun na yan. Yan na, kunan ku na la, ha? O, sige, o. O. Okay, ikang tumira. O, sige. Ayun na, ha? O, sige, sige, sige. Manyambut na ku yan. Wa, sige. O, taya ku na, ha? Wa, sige, sige. One, two. O, di ku manyambut, ha? Tiko, aku lang yan, eh. Tiko, lumakad ka, taya na ka. Tangay dana, kumaku pa kini, last money. Ha? Tangay dana, last money, pamayad nang kuryente rin ampong danum. O, reni ne, todo, 800. O, game. O. Sigurado ka, 800 lang yan? Balu da ka, eh. Pang mabangguyo ka, eh. Ba, di mu bilangan. O, sige, bilangan ku la ne, talu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Awa. O, ini na, ha? Tsaka o, na. Sige, sige, larga, larga. Ito. Uli naman, o. Woo! Swerte ka, eh. Take all, take all, o, take all, take all. Ba, nananu kayu kanyan? Ba. Nang nananu, e mu ikit magkarus kami, bulag ka ta, masambut na ku. Gunggong! Sige, sige. Sige, tira, tira. Ba, sira la ta buntuk reni? Nanu makayakit, eh? A, masigal na tama. Saglit, lukluk ku pa. Ih, dana ku mag-call. Tayaw pa niya. O, hello. Ginagawa mo? A, sige, sige, okay. Okay. Eh, ina nito. Kalukluk na pa mu? Ano kaya dito? Sige, sige, sige. Huwag dyan sasabi. Huwag dyan sasabi na, na. O, kaya yung bangko, malukluk yun. Sige, tira mo. Tira mo. Sige, tayaw mo. Ali. Dos na ka ba, ne? O, baka kanya las. Tira. Taya mu na yan. Tira me, tira. Dos na ka ba, ne? Sige. Ay! Aku na naman, sakti ko. Swerte ka, swerte ka, anak mu. Itara rin, eh, nananu la. O, tira mu na ulit. Lambo lang, lo. Hoy! Nananu kayu? Ay, kanggo, ano ko? Manyambut ku pa ta, masambut pa kaya ku. Ay, wa, mawa keni, e ka gugulo. Amo, total ng denta ya, bro. Ginagawa mu? Manyambut na kami. Kanita na, nang panyabyan da reni? Mamumurit no yata reni. O, sige, on the way. Papunta na ako, on the way na ako. Sige, sige. Tana. Nakalukluk yang, nakalukluk, kita na, luklukan. Nanu? Mag-meditate siya kanyan ning, mag-meditate siya kanyan niya. O, mga patak layo. Tana. Nananu ini? At iya pa kasabi, ala ne maset mu. Tana, ala ne man luklukan. Makalukluk. Makalukluk yan. Makasabi nga, ala ne man cellphone. Ay, puta ni Dana. Pauna. Puta, mayawak pa karin, tarantado rin. Mamumurit no yata. Kani dayo, naseba yu keni, kaya pa mong pasbul. Patay ya, lele. Wala na yan. Keni, sopan yu ku, lele taya. Sige, akit, imubwat ku. Na. Isopan yu ku. Itay tayo, yaku na mu pindili ku, yaku na dili ku. Okay, tayo. Ano na nito, eh? Tara. Ikaw, magkasagi ito. Murit yan, eh. Murit. Dana. Eh. Ala ku dadala ka. Bengi na. Bengi na. Murit yan. Babae tsaka anak. Babae mo. Ang bulang niya.